Институтле хъийгъа кьоӀлле сенна Закаталайни районни Алейбатни мактабе муаллимвалла гьав. Гойни юкьулле сенна эскеривали офицерна къуллугъ гьав. Июнни вуза 1959-ести сен Гьарун Ибрагимовий алим Селим Джафаров къазахав. Мани гуруши вухьайни гафын Гьарун муаллимна умрена яхъ бадал авъуна. Селим муаллимукӀле Гьарун муаллимын илмул хъан гьавас гьаракатбы къаджы, эскеривалла къалебчу илмука машгъул ихьева хайиш аъу. Хош гелди шу, зас а къийна миманивалес абайнахъа. Гьелбетде, къирги хьин гъийна йишда гаф хьеста рагьматдихъ дойканне цӀахбишда джар деш, мана быкырни Дагъыстанна алим ыхьа. Гарун Халилович Ибрагимов Мишлешни хивенчена, мангъве йишди цӀахбишди тарихе джун до къиздени гьарфбишка гьасрийн. Зы цӀера Гарун Халиловичка танышхьана 1990-ести сен. Манкеш зы къарани къаткъас Махачкъалайхъа, подготовительный курсни, гьазира ан курс бунидум. Манке ачмишхьай ма цӀахни мизелин шуъба. Зы махъа къарани къапа отделенияйхъа, Гарун Халилович вари ма Дагъыстанни ва Кавказни мизаршини кафедрана хаӀрна. Эле вучи къара гьамани сен Гарун Халиловиче ачмишиъин мани педуниверситете, джуни кумагахъ касана шуъба, мани шуъбейхъа кьабулявъийим агула, цӀахбы, саиб рутулбы. ЦӀеддин танышивалла манкома авха, ишта юкь ире банкеш кьабулявъу мани гьазира ани шуъбейхъа. Гарун Халилович гъийна йизди фукре, йизди нишей ахорна югна муаллим хьине джар деш, алим хьине джар деш. Мангъве хаӀтта югун кар миллетис аъы. Джуна уьмуьр мангъве цӀахни адабиятыс, тарихыс, мизес къапсыр.